Mukanda wa Mateo kotaka nyama, e bantu bana ne bisima ka bimo. Mu chapitre ya busamba ya Mateo, ku verse ya kitema. Bantu bayituma ka kisima kio, kaya no milombelo wajo. E kulomba bulopwe bwa Leza bwiye mu ngiti jetu. Bantu batila mulombwa kwa Lesa, ni mwanda wa Lesa kuti munda mwabo. Mulombwa kwa Lesa, ni mwanda wa Lesa, kuti munda mwabo. Bantu bakula mulombwa kwa Lesa, yo, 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 wakanda, e kabya bituhu, e kabya bule. My dad. Luholo lutooka, luholo lutooka. Yowana winu mwene, winu mwene. Kije kikata, kije kikata. Tabisha mambo, tabisha mambo. Mianda, mianda mingi, mingi yo, ngo, ngo, mu nkinzi mwe. Yesu wisamba mu nkinzi yo, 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 yo. Mwanda, mwanda wa muna we wa muna ikamalwa. Mukushi, mukushi wa kuno wine, kuno wa Yesu. Bujemi, bujemi. Ke kunwa mi yampe, ke kunwa mi yampe. Ibo babana ba bulo we, kati ke kunwa mibi mibi, ibo babana ba diabola. Ne bankuti na bo ya mukweto, ibo baba bwike luli. Akaya bakasansanyanga, bayampe bulunja babikoku. Bakatilanga yo, yo, yo. Nafwe. Lunga lelo. Aba bakatilanga nafwe. Leka, leka, leka. Ami walonga lelo. Bizi bamo bwa bukonde yo, butelwe, pa tiziba tia mema. Bamo bwa bukonde, butelwe pa tiziba tia mema. Bwa yanka, ye, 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 ye. Bwa yula kale kuyula. Kadi na buko kala kwanja. Basi katakebe usanguna. Muyampe, muyampe, bakula. Mubi, mubi, na owanyunga. Bakatilanga yo, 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 yo. Atata. Ami walonga. Twamba bakatilanga nafwe, nafwe. Leka, leka. Ne yami walonga lelo. Siliani liyuka mikanga, juma jikayanga ngifi. Nanga muntu kalalanga potule. Nyololo sibiaji biyuka mikanga, cuba cikayanga ngifi. Bine longa muntu kalalanga potule. Buvike bwikele. Abane bikayanga ngifi. Bine longa muntu kalalanga potule. Sibiaji biyuka mikanga, biyuka mikanga, cikayanga ngifi. Longa. Ecuba citema kabwa nkelwa nziya Yesu. Cifuku caki cenya bana betu citayanga. Yobo. Bifulusi sietu bia lwendo tubakuwa kata ke lwenda. Ke bonso ho benda yo. Abana betu yeko. Ne kuna nuka yo wene kwa wane nongolo na masinda mwanda bulo ho wane za bafwena. Ebilongo yo twikele na yo. Mwine mumone papi ne mu. Mujiri tunya bana betu ayi. Sika nyinji kamwamo ne muka we muyune kamwamo. Bwona bwona bose muyune mwamo. Ne kwenda ni musala nyamwaneto. Tabi yukane wo cakaya mwana mukoko waneze wisambile bingi mu nkinzi wo. Nafwa. Batumi baba munene bafuma cucu bakalele cokaya. Kono kanya ino ntanda. Naki walondela batekienu ho balwebo. Tekienu ho. Na satata mwine yo yuwikile kabu kabwa jwa mwikele kole jindelo kabwa kabu kabwa jele. Ye yo mwine kiti yukile po. Yakole. Mwana muntu weyanga ba makumbi kutekula bahondule mukebenda muntu mbo yabeza. Oh, oh, oh. Si utange, Bibolo timbanu ku Mateo, eh, chapitre kumi na tatu, eh, verse ya makumi abili na ine, hesama inono. Mukusi wa nkunwa, eh, wa kujine, kujine wa nzili kunwa biyambe, yanze ya byange. Wano antende na tibiabu ya tiwa kiona kanye muntu wa nsikani, mbufuku wa yo wa kutabo kyanzi kiyobo kini kibi byakola. Ivona ilukinzi lwalele Yesu. Wanu wa ntanda banyungamo kianzi kiyomo na kuti bamenaka mwene nengano amo. Byonso byataminaka hamo. Banoyi babo baba nkuti bayiye na mafumu etu. Twike kitalule monya muvwatu wabo. Nanti wanene bakamu kikitalula ye. Mwikile kitamina mo kane byabyobyo. Bikose bitaminemo. Tifuku tya banoyi beni ho bakayanga, eh, bakayanga kwe bitalula bitani, beli kutali tabita bakebela mu dilungu dya mudilo, mufulu wa mudilo. Eh, mu makumi asatu na samba bamufwena bamfumu etu, witi sonto lwele lukindila bwati banena byetu kutanga, mwanena befwana ye. Mm, nafwa. Byona nene butimi ino ntanda yo mumwene yo mujete ngoma yo. Ifwana ye, nakolelwe. Amake butimi bwine ino ntanda ino yo mujete monya bana bele toye. Ino mukushi wa kuna mwana muntu wiyanga, makumbi wiyanga bo. Nafwa. Abanwe bo. Mukushi wa kuna Yesu yo. Ne kunwa mi ya pe ibo babana babulo we. Kunwa mibi mibi nawe bana baja bona bakulongalonga bubi. Bakakutwanga mu lulimi lwa mulwesha abo Satana. Byakoleo. Yaye wakona kanya wiyanga wala mo bichakachaka. Baba bantu abya bamwena bwibiyombo bibi bibi. Kuba nkuti yawiya. Iya mone bulogwa bwa mulu nabu kwekalanga kana nkyo. Bangwikalu bakatukanga mwa mulu kuno kuti ni bwa Leza. Bakachakulanga bayamba kulunjo, babi babi nabo kuluku sefana yeho. Nakolelwa mama yo. Mwana muntu kasikatanga. Hano na lutoka kakalanga nyami kokomba busifana ye. Amama kasonga, aba. Venez ici, entrez. Si bakwito batwela muntu mbo katenka tenka mwa mama. Tenka bana babi no ile banwe benebo. Kembu kishomba kunyima ba mama nenu kakamana yukulo webwenu awo. Yebo wakulonda bulombe bwa Leza. Mwanje kuchilaza kuchemba ne mwana mulume. Sikulondanga bya bisone kwa bya Leza ne mkandu wa bizila. Ukachilanga na kwisenkamene mu chifuku cha mfulo chaka ya. Wibela lukwa bonya mwane twifwana. Kuma kumyana ne samba ebiti. Kane namba bulo we bwa mulu buchinga kene. Kabwa bukonde butepa jiziba. Bwa hiya mwita ne hie. Bikatakata ne bicheche ne bikwakala ne bifutu bine nkabi yamo. Mama. Bateyi be mukokele baja kele usanguna. Bakimba biyape biyape bebela mbitunga. Bibili bibichakachaka na bitu banyunga. Mama. Yawiya. Chifuku cha mfulo Yesu kakalanganya mikoko mbambuje. Kubikala kwa bana ba Leza. Tukabikalanga mu patise ya Leza. Eh. Chifuku cha bwana nya bana ba Leza tengela ijo. Sikuyukila ibwana kulombola sekele. Yesu katiwa kulapa nzika halukunga wimene. Sikukutane nya mwani tuna shauti mbuti ni kamwamo kiba kubangile. Na shauti ya sima mwana kitolo mukano kyakoma kwenda. Kyajama twahona nakyo kawa shiwafwe. Yo, yo, yo. Muntu yese wa lwendo. Kiba lwendo ke hanu atanda ke hetu ho. Kilonga lolo imondo wa kibuti yo twenda kikilema. Kiyampe yo. Mama yo. Nyimbo ya mitoto. Ifwana conclusion yo nakwe ku nyimbo ya mitoto. Makumi asatu ne kitema bo. Lwimbo lwa ibile yewa yetu tune. Wamba mu nyimbo ya mizishe Davida mulo we mutuntulu, lwimbo lunena mumbapo. Ambize mukulu nombole myaka yami we ikazikile nsosoka basazeko na minjuke, njuke kugwagamo, eh, mwenda bula bwa bumi bwami, muchika buki bwa bwa bikasala mu mwikatile bwami bumi, mama. Nakulombola wambi kwa kwitabisha bwa bumi, muchika bwa buki bwa bwa bikasala. Nafwa. Bitabisha Yesu kamwe bumi bwa nyeke. Ulo mwe bumi enu abu wa ye ya guverinoma ya kwe ya bana ba Leza. Sikwitabisha ho kabila marundi ne kwishe kameno. Nafwa. Nafwa. Byondo bya kupinanga nuje. Dada mama. Yo bane na mambo ujamu. Tole mama, biyoka ne kanga tikayanga ngabo. Yo dodo. Mangi fiba yanga kamu. Yo dodo. Ukokesha kutota lolu kutengele. Nama ukokesha kutota lolu kutengele bangi fiba kulama kusoko ye ya Leza. Ibangi fiba baya. Ibana bajabola kankamana ye. Mwana kwenda kuyukila, yukila kama tuko batanda kuima yowe. Yoga ne ganga, amama de ka ya ganga ba, yododo, yododo. Tutu ke yi kungo ka fulo nya ba na pe. Yoga ne ganga. Kufanya. Bantu, kisa ya kukimba Leza. Kuja kumtafuta. Nakulombwele kesha amba. Nilikwambia jana. Leza ujila lokala. Mungu eko hapa. Kiba chijila bya kwilia. Mbele ya wewe. Wayeneza kuba chikile. Mungu alikutangulia. Yati wo Leza. Kwa sababu Mungu eko hapa. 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 Kekele bu balopwe ba pano pa ntanda. Kekele bu balopwe ba pano pa ntanda. Hashikalake sa bafalme ba hapa pa dunia. Mulopwe wa pano pa ntanda. Mfalme wa hapa pa dunia. Ubokesha waiya ku Kabongo. Anawezi kuja ku Kabongo. Watana makamba ku Kabongo. Anakuta magumu ku Kabongo. A myanda ya mashinda. Maneno ya manjia. Wamulaya amba. Analaka sema. Nkyaile ne ministre wa infrastructure. Sikukuya na ule waziri wa manjia. Shi naenda kokwa. Kama mimi naenda kule. Mu conseil des ministres. Mule mu shauri ya mawaziri. Tusa kukalongolola. Tutatengeneza. Ino uno wetu Leza. Lakini huyu wetu Mungu. Shi wenda. Kama iko naenda. Wendanga ne bandi bonso. Anaendaka na wake. Wendanga ne bandi bonso. Anaendaka na wake wote. Kekudi kishalanga. Hakuna kile kinabakia. Kekudi kya tula kufula. Hakuna kile. Nami nakusapwila amba. Na mimi nakwambia sema. Leza byadi hano. Kwa sababu Mungu eko. Ne ma organisation onso a mulu adi hano. Na matengenezo yote ya. Ne ma département onso adi hano. Na ma département yote. Ne byonso bidi hano. Na vyote viko hapa. Abe wa. Wewe. Shitula mutyima. Fungula moyo. Abe wa. Wewe. Witakamike. Ujitie. Abe wa. Wewe. Fwena. Toa fwa. Lomba na fwena. Fwena. Toa fwa. Fwena. Toa fwa. Fwena. Toa fwa. Lomba fwena. Na wa toa fwa. Fwena. Toa fwa. Fwena. Toa fwa. Fwena. Fwena kulwana. Fwena kulwana. Fwena. Na kulwana fwena. Na bano bana fwena. Toa fwa. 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 Iyai tufwene. Iyai tufwene. Iyai tufwene. Shi tubafwena. Kama tuna toa fwa. Kwine kwa. Kule. Ku bulopwe kule kwa. Ku ile ufalme. Kudi bintu. Kuko bitu. Nakulombola amba. Nakwambia sema kuko bitu. Kudi bintu. Nasema kuko bitu. Bintu. Kuko bitu. Haleluya. Amen. Haleluya. Tata Meshaki witulombola amba. Papa Meshaki anatuambia sema. Leza udi nka bwa mécanicien. Mungu anaikalaka mpaka sa mécanicien. Fabricant wa motoka fulani. Ule wa kufunga, wa kufanya gari fulani. Shi motoka uhita. Kama ile gari inapita. Aye fabricant. Ye ule mwenye alifanya. Uyukile amba motoka wa. Anajua sema ile. O nahungile wa. Ile nilifanya. Kudi bintu kebende kako. Kuko vitu fulani ya viongozi. Haleluya. Aye mwine uyukile. Ye peke anajua. Amba ma bielle abalonga. Anasema ma bielle. Aye mwine uyukile. Ye peke anajua. Amba ma segment abalonga. Anasema ma segment inafanya. Aye motoka wenda. Yo gari iko naenda. Mpungi wa motoka. Ule alifanya ile gari anajua ile. Mulu na. Mbingu na. Mudi ma pièces de rechange. Muko ma pièces de rechange. Mulu. Mule mu mbingu. Mudi bilonda. Muko biuma. Bya kwetu bantu. Bya mwili, bya mwili. Leza shi ubaiya. Kama Mungu anakuja. Leza. Mungu. Leza. Mungu. Leza. Mungu. Leza. Mungu. Shi ubaiya. Kama anakuja. Shi ubaiya. Kama anakuja. I kika kishala mulu? Ati nini kitabakia? I kika kishala mulu? Nini kitabakia mbingu? Nanena amba i kika kishala mulu? Nanena amba i kika kishala mulu? Shi ubaiya, ne byonso ubaiya nabyo. Shi ubaiya, ne byonso ubaiya nabyo. Shi ubaiya nabyo. Wama kwibilonga, bulongelonge. Kufanya fanya. Bulongelonge. Kufanya fanya. Bulongelonge. Eko nafanya fanya. Bulongelonge. Eko nafanya fanya. Kemweka. Eko nafanya fanya. Bantu kebamuyuka. Watu wanaanza kumjua. Uwezo wake unaanza kujulikana. Ne bu Leza bwandi kebuyuka. Na bumungu bwake bunaanza kujulikana. Amina. Amen. Tutwele mu milombelo. Tuingie mu maombi. Tulombelei mwanda wa kwivwana musapu. Tuombe juu ya kusikia. Tulombe. Tuombe. Tulombe. Tuombe. Amina. Ndiyo wale. Hawakuzalika. Ndiyo wale hawakuzalika kwa damu. Walizaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili. Walizaliwa kwa mapenzi. Nous lisons. Waliwa kwa mapenzi, lakini ya Mungu. Na tusome Kiswahili. Mais à tous ceux qui l'ont reçu. Mimi nitafsiri Kiswahili. Una Swahili. Lakini wote ambao Nisome tu Kiswahili. Yohana sura ya 1 mstari wa 12 hadi 13 inasema hivi: Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Jean 3. Jean 3. 5. Non, Jean 3:5. Jean 3:3, 5. Jean 3, ok. Jean 3. Nasoma kwa Kiswahili, Yohana 3:3 mpaka 5. Yesu akajibu, akamwambia, "Amin, amin, nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu." Nikodemo akamwambia, "Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?" Yesu akajibu, "Amin, amin, nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, hawezi kuuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho." Ce qui est né de la chair est chair. Ya kibutulwe ku ngitu e ngitu. Ce qui est né de la chair, kibutulwe ku ngitu, c'est le Muluba. Ni Muluba. C'est le Kachokwe. Ni Kachokwe. C'est l'Américain. Ewitwa bu Amerika. C'est le Belge. Ewitwa bu Mbeleji. Celui qui est né de la volonté des hommes. Yewa mubutulwe mu kiswa mutyima kya bantu. C'est par exemple un Congolais. E mu kifwa kya mwine Kongo. Qui devient américain. Ashinta ke Amerika. À cause des lois américaines qui le lui permettent. Ha mwanda wa bijila bya mu Amerika bimuha luhusa. Il peut devenir américain. Ukokesha kwitwa monka Amerika. Parce que la loi le lui permet. Mwanda kijila ibamuhekeka. Il peut devenir américain. Ukokesha kwikala Amerika. Parce qu'il est né aux États-Unis. Mwanda tu i mubutulwe mu États-Unis. Pendant que lui, il est congolais. Aye ko i mwine Kongo. Ça, c'est la volonté des hommes. Yabyo e kiswa mutyima kya bantu. Ce sont les lois des hommes. I bijila bya bana ba bantu. Ça, c'est la chair. Yayo e kingitu. Chacun de nous Umo ne umo mu bukata bwetu. Est né de la volonté des hommes, i mubutuke mu kiswa mutyima kya bantu, né de la chair, i mubutuke ku mwita, né du sang, ne ku mashi, par son père et sa mère. Kuhityila inanji ne shanji. Mais, inoko, pour le royaume de Dieu, bulohwe bwa mulu, il n'y a que ceux qui ont reçu Jésus, yenka boba bamutambwile Yesu Kristu, qui ont entendu sa parole, boba baivwanikile jiwi janji, qui ont cru à sa parole, boba baitabije mu mwanda wanji, qui ont répondu à son appel, boba baitabile ku lwito lwanji, qui sont nés de la puissance de l'Esprit, boba babutuke ku bukomo bwa Mushipilitu. Ce sont ceux-là seuls, i bobo batu bunka bwabo, qui deviennent membres du royaume. Betwa kwikala bana ba bulohwe. Vous ne pouvez pas tricher. Kukokesha ho kwiba. Nous apprenons, twivwana, qu'il y a certaines personnes qui ne sont pas des Congolais, kudi bantu bamo abo ke ba mu Kongo, mais qui ont des cartes d'électeurs. Inoko badi ne ma carte d'électeur. Mais au ciel, kukowa kwa Leza, dans le royaume de Dieu, il n'y a pas de fraudeurs. Mu bulohwe bwa Leza kekudi muntu wa kwiba. Dans le royaume de Dieu, il n'y a pas de fraudeurs. Mu bulohwe bwa Leza mutuhu bangivi. Il n'y a qu'une seule porte. Kudi mulango, i kibelo nka kimo. Jésus et Jésus seul. Yesu, Yesu kasi. Je suis le chemin. Amiwa ne dishinda. Je suis la vérité. Amiwa ne bine. Je suis la vie. Amiwa ne bumi. Nul ne peut venir au Père, ke kudi wa kufika kudi Tata, autrement que par moi. Shi kahityile hadi amiwa. Autrement dit, okulina wa milwamba, nul ne peut être membre du royaume de mon Père, kekudi wa kokesha kwikala wa mu bulohwe bwa Tata, s'il ne croit pas en moi. Shi ketabije ho hadi ami. C'est ce qu'il avait dit à Jean, à Nicodème. Yewa walombwele Nikodema. Si quelqu'un n'est né d'eau, shi muntu kabutulwe ho ku mema, il n'est né d'esprit, shi muntu kabutulwe ho ku Mushipilitu, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Kakatwela ku bulohwe bwa mulu. S'il n'a pas reçu la parole, shi katambwile ho mwanda wa Leza, il n'a pas cru à cette parole, shi ketabije ho ku uno mwanda, il n'a pas reçu la conviction du Saint-Esprit, shi katambwile ho kubingishiwa ne Mushipilitu. Il n'a pas donné sa vie à Christ. Shi kahene ho bumi bwandi kudi Kristu. Il ne peut pas entrer dans le royaume. Kakokesha kutwela mu bulohwe bwa mulu. Mon frère et ma sœur, mwanetu, vous qui êtes ici, banwe bashikete hantu, si vous entendez sa voix, ko mwivwana jiwi janji, N'endurcissez pas votre cœur. Ke mukumija mitima yenu. C'est aujourd'hui le jour du salut. I dya lelo difu dya luhanjilo. Si vous entendez sa voix, ko mwivwana diwi dyandi, et que vous lui avez pas encore donné votre vie, shi kemwahene bumi bwenu kwadi, prenez la décision. I hano ha, bano ebele mutongo. Donnez la vie à Jésus. Mulete bumi bwenu kudi Yesu. Et cela ne peut se faire na bya abikokeshika kulongeka, que dans une repentance sincère. Hoso nka mu kwisasa kwa binebine. Jésus commença son ministère. Yesu waanza mingilo yandi. Il dit : repentez-vous, Unena amba alamukayi mutima. car le royaume des cieux est proche. Pantu bulohwe bwa mulu bwafwena. Nous reprenons Matthieu. Twalula tena monka mu Mateo. Il doit y avoir une repentance sincère. Ifwanine kwikala kwalamuka kwa mutima kwa binebine. Le changement de comportement. Kushinta kwa ngikadilo. Le pasteur Dewey nous l'a dit le premier jour. Pasteur Dewey twisambile uno mwanda difuku dibajinji. C'est le premier pas. Iyo ditabula dibajinji. Nous ne devons pas rester sur le premier pas. Katukokesha kwikala nka ditabula dibajinji. J'ai entendu la voix du Seigneur. Nadi naivwana diwi dya Mfumwetu. Je lui ai donné ma vie. Namuhana bumi bwami. J'ai regretté mon passé. Nadila mwanda wa bumi bwami buhite. Je me suis réconcilié avec lui. Nahwana nandi. Je ne dois pas rester à ce niveau. Nkikashalaho nka kifuko kimo. Je dois maintenant marcher. Nfwaninwe kutabula. Tourner le dos. Utu kuvundamina. La vie passée. Ku bumi bwami bwa kala. C'est là que l'apôtre Paul dit, I ha mwanda Paulo unena namino amba, dans 2 Corinthiens 5 et le verset 17. mu Bene Korinto wa bubidi chapitre 5 verset 17. Pour celui qui est en Christ, yewa yense udi mudi Kristu, il est une nouvelle créature. Ke kihangibwa kihya. Les choses anciennes sont passées. Bintu bya kalakala byonso bibahite. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Tala byonso hano ke bihya. Le royaume de Dieu ou des cieux, bulohwe bwa Leza nansha bwa mulu, c'est une affaire i mwanda de nouvelles créatures. wa bihangibwa bihya. C'est une affaire, i mwanda de nouvelles créatures, wa bihangibwa bihya, des hommes et des femmes transformés, wa bana balume na bana bakaji balamunwe, qui ont abandonné l'orgueil, bo balekele kibengo, qui ont abandonné la haine, bo balekele nshikanyi, qui ont abandonné l'impudicité, bo balekele busekese, qui ont abandonné le vol, bo balekele bwivi, qui ont abandonné le tribalisme, bo balekele myanda ya kwiketaketa, bref, qui ont abandonné la vie du péché, bo banyemene bumi bwa bubi. Ce n'est pas une affaire des aventuriers. Ke mwandaho wa banza nsangi. Ce royaume qui est invisible, i bulohwe wa kula kumwekane ano meso, c'est un royaume i bulohwe des hommes bwa bantu, et des femmes, bana balume ne bana bakaji, dont le comportement a changé. Badi ne mwikadilo mushinte. Ça fait des années Ke kudi myaka mingi que tu viens à Kaboto. wiya ku Kaboto. Ça fait des années Ke hadi myaka mingi que l'homme de Dieu prie pour toi. ke mwingidi wa Leza ukulombelela. Ça fait des années Ke myaka mingi mpata que tu entends les messages. wivwana mawu mwanda wa Leza. Est-ce que ta vie a changé ? Lelo bumi bobe bubashinta? Tu répondras toi-même dans ton cœur. Abe mwine usa kulondolola kuhitila mu mutima wo. Je passe. Nahita. Bien-aimés frères et sœurs, baswe, un royaume bulohwe de nouvelles créatures, bwa bihangwa bihya. Un royaume bulohwe des hommes et des femmes bwa bana balume ne bana bakaji, qui ressemblent au roi, befwene mulohwe, qui marchent selon les principes du royaume. Bananga musakila misoñanya ya bulohwe. Bien-aimés frères et sœurs, baswedibwe, si vous quittez le Congo, shi utambe mu ntanda yetu ya Kongo, vous décidez d'aller vivre dans un pays sérieux, kwenda kwikala kushikata mu ntanda, dans un pays étranger, mu ntanda ya hanja, si vous voulez être en paix, shi usaka kwikala mu ndoe, respectez les lois de ce pays. Lemeka bijila bya ntanda'ya. C'est tout. Wafula. Tu ne peux pas aller dans un pays, kokesha kuvilukila mu ntanda ingi, où le code de la route dit qu'il faut rouler à gauche, momo bijila bya nzila bya kulombola amba, toi, tu vas rouler à droite, wenda ku bokaji, abe wenda ku bokulumi. On va t'arrêter. Awa bakakukuta. Vous savez, muyukile, certains pays, kudi matanda makwabo, expulsent même, bahanga, les gens de leur pays. Kani bantu ba mu ntanda yabo. Il est belge. Aye i wa mu Belgique. Il a commis tellement de forfaits. Mwanda balongalonga bubi bwingi bwingi. On dit qu'il est devenu une persona non grata dans son pays. Anazamba uno we muntu kakifwanina kushikata mu yetu ntanda. Je connais un jeune Belge. Njukile nsongwalume umo wa mu Belgique. Je ne sais pas s'il vit encore. Kiyukile shi ukidi muumi. À Lubumbashi. Mu Lubumbashi. Il lui était interdit Badi bamuhelele de rentrer dans son pays. kujokela mu ntanda yabo. Mais si des gens, si déjà, shi bantu, si déjà, shi kadi, les lois des pays, des royaumes sur cette terre, bijila bya malowe ano a ntanda, peuvent interdire, bikokesha kukankaja, à leurs compatriotes, kwa bekadi ba ntanda ya, à cause de leur mauvais comportement, ha mwanda wa mwikadilo wabo mubi, d'aller dans leur pays, kujokela mu ntanda yabo, mais à combien plus forte raison, kala mani, dans le royaume de Dieu, mu bulowe bwa Leza. Bien-aimés, baswedibwe, je nous supplie, batwe bonso, soyons, twisenga, sérieux avec les choses de Dieu. Twikale bantu bakulemeka bintu bya Leza. Notre roi est sérieux. Mulowe wetu i wa binebine. Soyons sérieux. Netu twikale ba binebine. Si nous voulons être en bon terme avec le roi, tusaka kushikata mu kiwano ne mulowe wetu, nous devons ressembler à notre roi. Tufwaninwe kwifwana mulowe wetu. Une des qualités principales, kimo kya mu biyukeno bilumbuluke, de notre roi, bya mulowe wetu, c'est la sainteté. I buhandulwemo. L'apôtre Paul, et, mutumibwa Paulo, l'apôtre Pierre, mutumibwa Petelo, l'apôtre Pierre, mutumibwa Petelo, dans sa première épître, mu mukanda wandi umbajinji, et le premier chapitre, chapitre umbajinji, versets 15 et 16. Verset wa 15, 16. 1 Pierre 1, 15 et 16. 1er Pierre 1, 15 et 16. Il dit, puisque celui qui vous a appelé est saint, mwanda yewa wimwityile ujila, soyez saints dans votre conduite. Nenu ikalayi bajila mu mwikadilo. Tu veux être en bon terme avec les Français ? Usaka kwikala mu kiwano ne Falanse. Vivez selon les lois de la France. Ufwaninwe kulemeka bijila bya ntanda ya Falanse. Tu veux être en bon terme avec les Sud-Africains ? Usaka kwikala mu ndoe ne ba mu Afrika ya du Sud. Vivez selon les lois des Sud-Africains. E biya kulemeka bijila byabo. Tu veux être en bon terme avec le roi des rois, usaka kwikala mu kiwano ne mulowe wa balowe, le roi du royaume des cieux, mulowe wa bulowe bwa muulu. Vivez, ikalayi, selon les principes du royaume. Nangilayi musakila bijila byabo ba bulowe. La sanctification. Buhandulwemo. Qui englobe tout. Abo busela bintu byonso. L'obéissance à Dieu. Kumukokela Leza. Marcher selon sa volonté. Kunanga musakila Leza. Aimer. Kusanswa. Pardonner. Kufwila bantu lusa. Supporter. Kwitabija. Parce que celui qui nous a appelés saints, mwanda witwityile i muhandulwemo. Soyons saints dans notre conduite. Netu twikale bajila mu mwikadilo wetu onso. Bien-aimés, baswedibwe, les poussins, bana ba nzolo, ne peuvent ressembler qu'au coq ou à la poule. Bafwaninwe kwifwana enka nzolo mukaji yabo. Ils ne peuvent pas ressembler au canard. Bokisha kumwifwana mbata. Nous nous disons membres du royaume. Twitela bu bana ba bulowe. Le royaume de Dieu. Leza. Le royaume des cieux. Bulowe bwa muulu. Mais nous vivons dans le désordre. Ino tushikete mu kavutakanya. Nous vivons contrairement Twikele mu bishangane. à la manière de notre roi. Ku miswelo ya Leza mulowe wetu. Bien-aimés frères et sœurs, baswedibwe, je voudrais, nsake namba, c'est bien, i biyampe, de dire que nous sommes dans le royaume, les membres du royaume. Kwitela amba tudi ba bulowe bwa Leza. Quel est mon comportement ? Sasa mwikadilo wami udi namani? Moi, en tant que pasteur, ami wa kifwa kia mukumbi. Moi, en tant qu'apôtre, ami wa musaudi. Moi, en tant que chantre, ami wa kayimba. C'est dommage. Leta bulanda. Que vous trouviez dans un groupe de chantres, utane mu kibumbo kia bangimba, des gens qui ne se parlent pas, bantu beshikile ke betelaho, mais qui disent qu'ils iront au ciel. Betela amba bati kwenda muulu. Vous allez trouver, bien-aimés, ukokesha kutana, des pasteurs avec les anciens. Bapasteur ne bakulu ba kipwilo. Ils ne s'entendent pas. Ke beivwanikaho. Et tout le monde prétend aller au ciel. Muntu ne muntu utengele kwenda muulu. Nous n'irons pas au ciel. Atu ke twendanga muulu. Des gens qui ne se parlent pas. Bantu beshikile. Sans parler des foyers. Ke tulisambilaho mianda. Les foyers dits chrétiens. Mu mobo atelwa bu a bene Kristu. L'homme et la femme ne s'entendent pas. Mulume ne mukaji ke beivwanikaho. Les parents et les enfants ne s'entendent pas. Bambutwile ne bana ke betambulaho. C'est vrai, Jésus a dit, Yesu bia bine wanenene: je ne suis pas venu apporter la paix, nkileho kuleta ndoe, mais l'épée. Ndio nemuye kuleta luhete. Ça concerne les gens, ya mwanda wa bantu, les familles dans lesquelles il y a des païens, des chrétiens. Mu bisaka muti bene ntanda ne bene Kristu. Mais si nous sommes des familles, shi batwe tudi mu bisaka, et que tous nous prétendons avoir donné la vie à Kidishitu. Nous ne nous entendons pas. Inoko ketuivwanikaho. Le mari qui traite la femme de démon. Mulume wita mukajandi amba i kibanda, i demona. La femme qui traite le mari de démon. Mukaji nandi wita mulume andi bu demona. Oh, je sais. Ngyukile biyampe. Un démon, kibanda, ne peut jamais se convertir. Iko keshakwalamuka mutima. Mais tu traites déjà ton mari de démon. Sasa obe teka mulume obe bu demona. Et tu pries que Dieu le change. Kadi ulombela amba Lesa amwalamune. Un démon ne peut pas changer. Demona iko keshakwalamuka mutima. Des problèmes dans bien des foyers. Mianda mingi mu bisaka bingi. Les enfants qui ne respectent pas leurs parents. Bana babula kulemeka bambutwile babo. Surtout ceux qui ont étudié plus que leurs parents. Kutabuka boba bafunde kuhita bambutwile babo. Ils ne respectent plus les parents. Ke bakilemeka bambutwile babo kabisa. C'est grâce à ces parents. Ya mwanda wabo baba bambutwile. Qui ont vendu les feuilles de manioc. Batia bateja manyi a lulundu. Ils se sont sacrifiés. Abo babehana. Pour te payer des études. Mwanda bakudipile masomo. Tu es devenu ce que tu es. Pano waya kyodi kyodi. Et tu ne les respectes pas. Ino kukibalemeka. Et tu prétends aller au ciel. Le kadi kwitela busa kwenda muulu. Tu as même honte. Udi ne bumvu. De les présenter devant les gens. Bwa kuibalombola ku bantu amba bano bambutwile babo. Non, bien-aimés frères et sœurs. Banabetu bakaka ne tutu. Quand on dit, shi tunena, jusqu'à Jean le baptême, le royaume des cieux est forcé. Kwanzila Yoano Mubatishi, bulohwe bwa Lesa bwa kukankamena. Le royaume des cieux est forcé. Bulohwe bwa Lesa bwa kukankamena. Ce sont les violents qui s'en emparent. Ibo bakankamane bwa. Cette violence, obu bukankamane bwa. C'est pas une violence physique. Ke bukankamane bwa ino ngitu. C'est une violence spirituelle. I bukankamane bwa ku mushipiditu. Lorsque nous faisons ce qui plaît à Dieu, ho tukafikidija biya bisangaja Lesa. Bien-aimés frères et sœurs, baswe bakaka ne tutu. C'est bien de dire, i biyampe kunena, que je suis membre du royaume, ami wane umo wa bulohwe, et que j'irai au ciel. Nkenda muulu. Est-ce que je vis comme le roi le veut? Lelo bumi bwami budi musakila mulohwe? Voyez le cas de Moïse. Talai muswelo wa Mosesa. Moïse qui était en Égypte. Mosesa wadi mu ntanda ya Ejipito. Il a été élevé dans le palais royal. Aye watamishibwe mu njibo ya bulohwe. Vous pouvez le lire dans Hébreux 11. Nanwe mukokesha kusoma mwe mu Moïse n'était pas égyptien. Mosesa kadiho muntu wa mu Ejipito. Il était hébreu. Wadi muhebelu. Quand Moïse a grandi, diaba Musa, Mosesa, il s'est rendu compte, aye wayuka amba. Que ce palais de Pharaon, bulo ino njibo ya Farao, ya Felo. Chez lui. Ke kwetuho. Sans avoir peur de Pharaon, kwa kubulwa kumunyema Felo, il a décidé de quitter le palais royal. Aye mwine waitabija kutaluka mu njibo ya bulohwe. Il a quitté la position, washiya muswelo wa, d'Égyptien. Wa bwine Ejipito. Il ne l'était pas. Watikadi. Il s'est détaché. Aye mwine witolola. Il est allé rejoindre sa vraie famille. Waenda kukeha mu kisaka kyandi kya bine bine. Il est allé rejoindre sa famille. Waenda kukeha mu kisaka kyandi. Il a refusé, wahelele, d'être appelé, kwitwa, fils de la fille de Pharaon. Mwana wa mwana wa Felo. Il a refusé, wahelele, de jouir pour un temps, kusangela mu kitatyi kityetye, avec les pécheurs, avec les pécheurs. Pamo ne babiya mambo. Il est allé, waenda, dans le vrai royaume. Mu bulowe bwa bine bine. Il a rejoint le vrai peuple. Wakatana muzo wa. Il a décidé, aye wasaka, parce qu'il voyait déjà l'opprobre de Christ. Mwanda wadi umona kala masusu a Kilisitu. Bien-aimés frères et sœurs, baswedibwe, si nous vivons dans le mal, shi tunangila mu bubi, si nous vivons encore, shi tukinangila monka, dans le péché, mu bubiya mambo, c'est que nous sommes encore dans le royaume de Satan. Ko kunena amba tukidi monka mu bulowe bwa Dyabola. Il est temps aujourd'hui, kyaba i kiwani dya lelo, de prendre la décision, ya muntu na muntu, comme Moïse l'avait fait. Kulonga hamo mwalongele Mosesa. Je voudrais que nous lisions cela, ça peut nous aider. Nape saka tusome, saka kuketukwasha. Hébreux chapitre 11, Bahebelu 11, et le verset 26. Verset 26. Mukanda wa Bahebelu, chapitre yandi 11. Commençons par le verset 24, kushilula 24, jusqu'au verset 26. Voyez la décision que Moïse a prise. Yonka lwitabijo Mosesa nandi abwatike mukulumpe, wahele kutelwa bu mwana wa mwana mukaji wa Felo. Watongeleko kususuka hamo ne bantu ba Leza kutabukako kusangala mu bubi kakitatyi katyetye. Wafwatakenye amba ufutulwilwe kudi we ati Mushingwe-mani wa Leza i buheta bukatampe butabuka bya buleme bya mu ntanda ya Ejipito, mwanda wadi umwene mpalo yadi kumeso. Tutasoma waraka kwa Waebrania sura ya 11, kwanza 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. C'est par la foi, ni kwa imani, que Moïse est devenu grand. I ha lwitabijo Mosesa ha kukula. On nous a dit, faisons quoi? Abetulonga, tulonge namani? Montons. Tukande. Montons. Tukande. Devenons grands. Tukule, twikale bakulumpe. Nous comprendrons qu'il y a des choses que nous devons abandonner. Tukevwanija buku kipi tufwanile kushanga. Ceux qui se plaisent encore avec la vie du monde, bo bakisangela mu bumi bwa ino ntanda, c'est parce qu'ils sont encore petits. I mwanda bakidi bankasampe mu mya Leza. Quand Moïse est devenu grand, Mosesa hawatamine ke muntu mukulumpe, il refusa, wahela, d'être appelé, kwitwa, fils de la fille de Pharaon, mwana wa nsongwakaji wa Farao. Aimant mieux être maltraité avec le peuple de Dieu. Watonga kususuka hamo ne bantu ba Leza. La race élue. O wa muzo mutongwe. Un sacerdoce royal. O wa bulowe, o wa bupishitwa. Un peuple acquis. Muzo mwitongelwe. Aimant mieux être maltraité avec le peuple de Dieu, watonga kususuka hamo ne muzo wa Leza, que d'avoir pour un temps la jouissance du péché. Kutabukako kumona nsangaji ya kakityetye. Regardant l'opprobre de Christ comme une richesse plus grande, wabandila masusu a Kilisitu hamo bwa buheta bukatakata, que les trésors de l'Égypte, kutabukako buheta bwa mu Ejipito. Car il avait les yeux fixés sur la rémunération. Mwanda meso andi wadi utala ku mfuto. Moïse avait déjà la vision de la souffrance de Christ. Mosesa wamone kala kimonwa kya masusu a Yesu Kilisitu. Il a considéré que l'opprobre de Christ, wamona amba masusu a Kilisitu, comme une richesse plus grande, wabala yo hamo bwa buheta bukatakata, que les trésors de l'Égypte. Kutabuka buheta bwa mu ntanda ya Ejipito. Jésus a été humilié. Yesu wafutulwilwe. Il est mort comme un brigand, wafwile kama ntahani, alors qu'il ne méritait pas ce type de mort. Ino kwa yo lika fanyilwa lwa lufu. Pourquoi? Mwanda ka? Parce qu'il voulait que toi et moi, mwanda usaka abewa ne amiwa, quand nous allons le recevoir, kyaba kyo tukamutambula, que nous héritions de la vie éternelle, twende tukayane bulowe bwa muulu, et que nous vivions dans ce royaume. Twende tukashikatele ku bikala yo ya ntanda. Moïse. Mose. Ils ont accepté de s'oublier. Badi baitabija kwilwa abo bene. Ne les voyons pas comme des idiots. Ketukibamona bu bantu bakubulwa buleme. Ils ont de la valeur. Badi ne buleme. Ils sont plus grands que nous. Les serviteurs, c'est celui qui est grand. Mwingidi. Pas celui qui cherche à être servi. Yeye wakimba mukwasha. L'apôtre Paul, Paul mutumibwa. Un apôtre, mutumibwa, qui avait presque tous les dons, aye wadi ne il dit: mes propres mains, unena amba, mes propres mains ont travaillé. Makasa amiwa mwine aingile mingilo. Pour subvenir aux besoins des autres. Mwanda kukwasha bakwabo. En faisant ainsi, mu kulonga kina byakya, je vous ai montré, nadi nemulombola, il y a plus de joie à donner qu'à recevoir. Mudi nsangaji mikatampe mu kuhana ke mu kutambula. La grandeur, bukatampe, de quelqu'un, on le trouve dans le service. Bwa muntu butalu ngila. Même si je suis visiteur, nansha ndi wa ne mweni, si j'ai la possibilité, shi ngidi ne muswelo, d'aider mes frères et sœurs de Kaboto, bwa kukwasha bana betu ba mu Kaboto, c'est ça l'amour. I byo kisanso. Si j'ai la possibilité, shi ngidi ne muswelo, d'aller nettoyer les assiettes avec eux, ya kwenda kukenda basanya, faites-le, longa kyo. Vous êtes grand. Wi mukatampe. Vous êtes grand. Wi mukatampe. Parfois, kyaba kikwabo, nous n'avons pas une bonne attitude. Ketudiho ne mwikadilo. Ils se sont humiliés. Abo i betyeheshe. Ce qu'ils font, kyo balongaki, dans nos villes, mu ma villes kotutamba, on va le faire. Ani ko shakilo. Ils le font. Abo balongaki. Parce qu'ils sont grands. Mwanda bakatampe kwitabuka. Ils sont plus grands. Mwanda betabuke. Parce qu'ils se sont humiliés. Mwanda betyeheshe. Ils servent. Abo bakwasha. Celui qui est grand, yewa mukatampe, il sert. Mukwasha, mwingidila. Je ne dis pas qu'il faut plus respecter les serviteurs de Dieu, les responsables, non. Kinenaho amba kemukilemekai bengidi ba Leza, ba responsables. Nous devons les respecter. Tufwaninwe kwibalemeka. Nous devons les honorer. Tufwaninwe kwibatendela. Et si nous voulons enseigner la grandeur selon Dieu, ino tusaka tufundishe bukatampe mosakila bo Leza, il y a trop de grands dans les églises. Kudi bantu basaka bukata bangi mpata mu bihwilo. Les grands pasteurs, bapasiteri bakatampe, n'arrivent jamais à temps au culte. Kebafika mbele ya saa kihwilo. Ku kitango. Parce qu'ils se croient grands. Mwanda betendela. Mais ce sont des petits. Mais i batyetye, banuke. Ils téléphonent. Wita ku téléphone. Est-ce qu'il y a déjà beaucoup de gens ? Bantu ke ba mu kihwilo bavule? Non, bien-aimés, ce sont des petits. Banuke batyetye. Des petits. Banuke batyetye. Il ne veut même pas ouvrir la portière de son véhicule lui-même. Kebaswele kufungula mulango aye mwine wa motoka wa. Il croit qu'il est grand, il est petit. Ufwatakanya amba ye mukatampe, koku mutyetye. Il ne visite pas n'importe qui. Kalangilaho kuhempula muntu yense wa mu kihwilo. Un serviteur de Dieu à l'image de Jésus. Mwingidi wa Leza yense udi ne kifwa kya Kilisitu. Console tout le monde. Senga bantu bonso. Il visite tout le monde. Uhempula bantu bonso. Il mange dans la maison de tout le monde. Udya mu njibo ya muntu yense. Ils choisissent. Ino abo bano batonga. Kami nenda kule. Shi ngende kwa yewa, natoka na ma unités. Yo ukampa, ukapita na ma unités. Il dit qu'il est grand. Il n'est pas grand, il est petit. Ena, ke mukatampe, i mwanuke mutyetye. Un serviteur de Dieu qui est grand, mwingidi wa Leza mukatampe, il sait aussi aider les autres. Uyukile kukwasha bantu bakwabo. Il attend seulement que les autres l'aident. Aye ulama'nka bakwabo bamukwashe. Un prophète qui est petit, muprofete mwanuke, qui se croit grand, ufwatakanya amba ye mukatampe. Il veut seulement que les autres le servent. Usaka bantu bangi bamukwashe, bamwingidile. Jésus, roi, Yesu mwine mulohwe, serviteur, mwingidi wa bantu. Nous devons considérer, tufwaninwe kulemeka, l'intérêt des autres, kulemeka bantu bonso. Il y a ce passage de Philippiens 2. Kudi kisonekwa kya Paulo kudi bena Filipi, chapitre 2, je le lis en, kwanza 3, dans la version Semeur. Naisoma. Ne faites donc rien par un esprit de rivalité ou par un vain désir de vous mettre en avant. Au contraire, par humilité, considérez les autres comme plus importants que vous-mêmes. Filipai, chapitre ya 2. Honka ne kudi kusengibwa mu Kilisitu, ne kukankamikibwa mu kisanso. Verset 3. Verset 3. Verset 3. Ke mukilonga mwanda ne mutyima wa kulwila buleme nansha kusaka kwitatula bya bitu. Ino nanshi, mwityeheshe muntu ne muntu atale mukwabo bu mutabukile buleme. Wafilipi sura 2 kwanza 3 inasema hivi: Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Tatu mwanenu mwanda kadiho bilato, komukengula tu. Kukimuhotela nandi ekale bu abewa. I bihele mpata. Observez la règle de l'égalité. Kusaka bantu bonso twikale muswelo umo. Quand un serviteur vient des États-Unis, tout le monde tremble. Shi mwingidi utamba mu États-Unis, bantu bonso ke bazakala tu. Il n'a rien. Kiawe ko bukatini. Il n'a rien qui peut apporter spirituellement. Kadi kintu kyonso kimuletela mu bushipiditu. Mais notre ici, parce qu'il vient du village, mais be tuna bo, mwanda kutamba kunja. Ça, c'est que les autres. Sasa, imushipili tuka. Vous dites que non, je suis grand. Oh, mwana mukatampe. Je suis grande église. Mukatampe, kiwilo kikatampe. La grandeur, c'est ce que nous venons de dire. Bukatampe ke kiwilo, ni byo tunena. Être comme un petit enfant. Kwikala hamo bwa mwana mucheche. Être humble. Kwikala muntu mutukanya wa kwichehesha. C'est-à-dire que si vous êtes pasteur, vous ne pouvez pas causer avec les fidèles. Ana kulombele mashi wi pasteur kusaka kwisamba na bana ba kiwi. Lui qui n'échappe pas, vous Kitango kiki watu befula motoka lubilo kwandi. Quel pasteur, quelle grandeur. Bukata'ka bo kimba. Un berger au milieu des brebis. Mukumbi utanwa mukata mwa mikoko yandi. D'abord, tu arrives en retard. Wiya biti kwinyima. Et tu sors avant. Kadi utamomba jinji kumeso a bonso. Je suis grand. Witamu wi mukatampe. Parce que tu as des gardes du corps. Mwanda utile ba kukulama. Tu es petit. Wi mwana ke mucheche. Parce que tu as des gens qui portent la... Mwanda utile ba kusela sakoshi yobe. Tu es petit. Wi mwana ke mucheche. Parce que tu as des gens qui portent les téléphones, tu es petit. Mwana ke mucheche. Un grand. Mukatampe. Selon le royaume de Dieu. Musakila bulowe bwa Leza. Il a le temps avec les brebis. Aye, kucha mone luombe lwandi. Il parle avec les brebis. Wisamba ne lwandi luombe. Un grand dans le royaume de Dieu. Mukatampe mu bulowe bwa Leza. Il est humble. Aye muntu mucheche. Il a besoin des autres. Uchi buya ne bantu bonso. Il a besoin des autres. Anahitaji watu wengine. Uchi buya ne bantu bakwabo. Un humble. Muntu mucheche. Comme Paul. Hamo bwa Paul. Il a appris à être content Wafundile kwikala ne nsangaji. de l'état dans lequel il se trouve. Mu kiatu kionso kia witanga mo. Il a appris à être rassasié. Wafundile kwikala ne mekuta. Il a appris à avoir faim. Wafundile kwikala ne nzala. Unakuwa ku Kaboto. Wafika ku Kaboto. Unatafuta beurre. Ukimba maziba. Beurre. Ukimba buleba. Ukimba manteka. Shuzo kwenda nayo. Kwa watelewa waya nayo motoka. Tu viens à Kaboto. Uya ku Kaboto. Tu cherches qu'on te fasse l'omelette. Ukimba bakukangile mayi. Parce que tu es grand. Mwanda wi mukatampe. Tu es petit. Mucheche. Si tu as besoin de l'omelette, achète les œufs. Si weti besoin bakukangile mayi, ota mayi bakukangile utie. Non, moi je ne mange que avec Rama. Amo nzangaka buleba bwa Rama. Parce que je suis grand. Tu es petit. Mwana ke mucheche. Mange, lya lulundu. Lya lulundu. Lya biama. Mange les ignames. Faut pas. Tu ne mourras jamais. Iwa. Faut pas manger sans Rama. Tokesa kulya bakulu. Après, il me faut la pomme. Pomme. Mama yewu. Mama yewu. Anapendaka pomme. Bwana, usakanga mapome pata wa ile saka ya mapome. Mwambie sasa kutamika. Namwe bwana mkeni kele kosela kulukulumba shiwene na mshusa. Elle a apporté même. Oui, on m'a regardé, on m'a dit, oui, elle construit la maman, vous cherchez. Non. Hapa, pomme ya huku ni aubergine. Asema pomme ya huku ni aubergine. Bien-aimés frères et sœurs. Ndugu zangu. Ça, c'est quelle grandeur? Kule ni bunene gani unatafuta? Acheni. Moi, il me faut un poulet fumé. Mais alors saka ka nzolo musoko moshi. Huku tunakula kalanga. Avec appétit. Avec beaucoup d'appétit d'ailleurs. Bien-aimés frères et sœurs, bana betu, Jésus dit, Yesu wanena, voici, talai, à qui ressemble un homme. Je vais vous montrer. Ne dites pas Seigneur, Seigneur, je vous l'ai dit. Kemukinenai, Mfumu wetu, Mfumu wetu. Et vous ne faites pas ce que je vous commande. Ino kemulonga bya byo nemusonganya. Les gens du royaume Bantu ba mu bulowe font la volonté de Dieu. Balonga kiswa-mutima kya Leza. Si nous faisons la volonté de Dieu, shi tulonga kiswa-mutima kya Leza, nous sommes comme des maisons, bantu tudi amo bwa mobo, bâties sur le roc. Mebakwe ha tibwe. On a creusé, creusé. Abakola, abakola. Jusqu'à trouver le roc. Abafika ne ha kitibwe. On met la fondation. Abaela fondation. Quand les vents viennent, luvula shi lubahukuma, les torrents se jettent. Na talu, mema baya. La maison reste solide. Njibo keijina ho. Restons solides dans le royaume de Dieu. Twikale bakulu ku zini bwa mu bulowe bwa Leza. En marchant selon la volonté de Dieu. Tunangile mu kiswa-mutima kya Leza. Et que notre esprit de grandeur, mushiditu wetu wa bukulumpe, soit selon la parole, ikale musakila bisonekwa. Pas selon nos sentiments. Ke musakila batwe bene ho. Tu es PDG. Abe wi PDG. C'est dans la société. I ku société ko ingilanga kwa. Ici, kuno ku kiwilo. Vous êtes frères. Wi mwanetu. Vous êtes ministre. Wi ministre ku Kinshasa. On va vous honorer. Basa kulemeka. Mais, inoko, ici, vous êtes frères. Hano wi mwanetu. Vous êtes la femme du PDG. Wi mukazi wa PDG. On va vous honorer. Basa kulemeka bine tu. Mais ici, inoko hano, vous êtes sœurs. Wi mwanetu, mwana mukazi, wi kaka. Abe yo sœur du PDG. Abe, kawulikila mine PDG. Nous avons tous de la valeur. Batwe bonso tu na bulēme. Nous sommes tous grands aux yeux de Dieu. Batwe bonso tu bakatampe ku meso a Leza. Nous sommes membres du royaume. Batwe bonso tu bana ba bulohwe bwa Leza. Nous nous respectons mutuellement. Tulemeke batwe bene na bene. Et laissons la place au Seigneur. Tushile Mfumu wetu kyaba. Que Dieu règne dans nos vies. Leza abikale mu bumi. Et les rivalités vont cesser. Ne mavita asa kuhwa. L'esprit de grandeur va s'arrêter. Mushipiritu wa bukulu wa kushia. Et la gloire reviendra à notre Dieu. Ntumbo lujokela Leza wetu. Quand la trompette va sonner, nous serons enlevés. Que Dieu vous bénisse. Amen. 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 Tupige kwa mikono. Wena pona sika saka. Haleluya. Amen. Solola, kama tunasikia hivi ya hivi? Bamwe, si tubaikala na bintu bya nene. Tunatandika Dodoma. Tuti bwetu bahala tu Dodoma. Njo tutandike pale malombi. Ene hatutenteke hene ha milombelo. Mungu akuye. Leza eye. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Muteule na ufalme wa Mungu. Muhandulwe ne bulohwe bwa Leza. Wanatuambia kisi ule ufalme iko. Abetusawila mudi bwine bulohwe. Wanatuambia aina yake. Abetusawila bwikalanga namani. Wanatuambia mafaida yake. Abetusawila biyampe bya. Njo ile tunatamani. Byabyo byo tusaka ketyiketyi. Njo ile tunataka. Byabyo byo tusaka. Si ndio vile? Kena njo. Si ndio vile? Nabale kena njo. Sasa tutaombaje? Ene hatusa kulombela namani? Tutaomba mara mbili. Tusa kulombela misunsa ibidi. Maombi ya kwanza. Milombelo ibajinji. Ninapenda mie. Ami nsaka ami. Mwambie Mungu. Namusawile Leza. Ule mfalme Uzia wa maisha yangu anguke. Yewa mulohwe. Mulohwe Uzia. Mulohwe Uzia wa mu bumi bwami ahone. Maandiko inasema. Bisonekwa binena amba. Mwaka Isaya. Mwaka. Ile mwaka mfalme Uzia alikufa. Mwaka wafwile mulohwe Uzia. Isaya aliona enzi. Isaya wamona luhona. Très bien. Mulohwe Uzia ukidi mumi. Wakati mfalme Uzia angali muzima. Isaya kamwene luhona. Isaya hakuona enzi. Luzunzulwe. Yenye kunyanyuliwa. Lwa Leza. Ya Mungu. Mulohwe ufwa. Mfalme anakufa. Isaya umona mulohwe. Isaya anaona. Isaya umona luhona. Isaya anaona enzi. Nanshi dyalelo. Kumbe leo. Mu ino nsa. Kwa wakati huu. Lombola Leza. Mwambie Mungu. Byobya bikubikele bya. Ile vyote vinakutawala. Bihone. Bianguke. Bifwe. Bikufe. Nanena amba. Nasema hivi. Lombola Leza. Mwambie Mungu. Byonso bikubikele bya. Vyote vinakutawala wewe. Bihone. Bianguke. Namba bihone. Nasema bianguke. Shi bibahone. Kama vinaanguka. Nabya ukamona luhona lwa Leza. Hapo utaona enzi ya Mungu. Ukazunzula Leza. Utamwinua Mungu. Ukabikadilwa na Leza. Na utatawalwa na Mungu. Kibajinji. Kitu ya kwanza. Kya bubidi. Na kitu cha pili. Bana ba Isalela. Wana wa Israeli. Balombola Samuel. Wanamwambia Samuel. Wituhene uti mulohwe muntu wa mu mizo mikwabo. Utupatie na sie mfalme, binadamu kama mataifa ingine. Haleluya. Samuel kafitwa. Samuel anahuzunika. Leza ulombola Samuel.